Ia somoio dingtangmancha anga na·simangni media group-koba mitela, kusi ong·bea. Da·alo indakpile manderang Chief Minister re·baani gimin manderang kusi ong·aha, namen katchaa, aro longen NPP-na ka·donganikoba bia on·angaha, aro anga bebera·a manderangni support ka·achi da·alo anga MLA-koba man·chongmotgen aro man·ani ja·mano dingtang dingtang chingni songni nokni development-rangna je dake an·ching education sector-o ong·jama ina, tourism sector-o ong·jama ina, uandake dingtang dingtang manderangni social sector-o ong·jama ina, manderangni janggi tanganikoba an·chinga tang·dotna gita cholko man·gen aro bang·a ku·rachakanirangko Chief Minister-ba ku·rachakangaha. Uno pangchake chinga je dakeba area-ni manderangna bang·a development-rangko ra·bana man·chongmotgen aro NPP sorkariko rikchongmotgen ine chinga namen ka·dongenga aro bebera·enga aro manderang indakpile ia NPP party-na ka·oksienga, ka·oksiemung da·alo NPP-nan bang·bata support-rangkoba on·enga. Da·alni gisepkoba nikaha, CM-ni re·baani somoio bang·a manderang NPP-ona, NPP-ni nokdangona ka·oksie re·bae ching baksa ku·monge nangrime kamko ka·na ine da·alo ge·sa katengaha. Uni gimin chinga bebera·a ia 2023 bilsi NPP-ni bilsi ong·a aro NPP-an sorkariko taigen. Mitelbea.